अरे पीरिया, कई माहौल चाल रियो रे? कुण आगे चाल रियो ने कुण पासे चाल रियो? कई माहौल चाल रियो आपड़े? अरे माहौल तो बढ़िया चाल रियो, पर थी यूं वताड़ो कि थी कशी पार्टी का हो, पसे वणी हिसाब थी थाए बताऊं मु कि कंको माहौल चाल रियो है। अरे पार्टी हल्टी तो बताऊं मु थू, पर अबार मारे टीवी देखी रियो तो मु, मन क्यो के नतीजा आई रा चुनाव का आज, ने देखा कुण जीते, मु देखी रियो तो, ने मौसम असो खराब वी रो जो मारे तो नो सिग्नल आई ग्या ने टीवी बंद वई गी। जो मन क्यो के पीरिया के यां साला, तो नतीजा देखांगा चुनाव का आज, ने सा पांगा पीरिया के वहीं बैठा बैठा। ने यूं तो थू, तो यूं वता के अबड़े वा पंजा वारी पार्टी है के, वा आगे चाल री के पासे चाल री? बताड़ मने। पंजा अंजा वारी कोनी, पंजा वारी तो पासे चाल री है, फूलवारी चाल री आगे तो, फूलवारी। हाँ, 10 सीटां आगे चाल री फूलवारी। कारे यूं का करे कारे, हैं? पंजा वारी जीतनी चावे, वा आगे रेणी चावे, फूलवारी आगे कई तर चाल री? अरे बा, मु कई यां कई बैठो बैठो, मु आगे पासे थोड़ी करी रियो कई। आगे वां गणना वी भोपाल थी, तो वां थी यो करी रियो, मु तो आगे बतई रियो थाई टीवी में, मु का गणना थोड़ी करी रियो कि मु आगे पासे करी रियो। चाल री, चाल री। मनका ने जणे वोट दई दे, वे आगे चालेगा आगे। कहिया तो घणा दुख की बात है यार, पंजो पासे चाल रियो यार, हैं? माके यार कांग्रेस जीतनी चावे यार, माके तो, हैं? पासे चाल री माके कमलनाथ जी, अशो नी वेणो चावे यार। अशो को वेग्यो यार, हैं? आ तो गलत बात है यार। जीतनी चावे हुदो है, पर लोगा है तो हाउ तो बीजेपी लागी री, फूलवारी पार्टी लागी री, जो वही जीतेगा, मु लागी रियो है, हाँ। हाँ, आगे चाल री। एमपी में वही चाल री आगे ने राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में, तीन ही जगह वही चाल री आगे। अरे पीरिया, कंको माहौल चाल रियो बार, कुण आगे चाल रियो है? तू ही देखी ले नी, अतरी बड़ी टीवी मोटी लागी री है, देखी ले नी। करे पीरिया, मु तो बार बाने वां फोन पे देखी रियो तो, जदी बीजेपी आगे चाल री थी, ने कांग्रेस आगे कई तर वई है? अबे देख, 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 कांग्रेस आगे चाल री है। कई किरो, कई किरो, कांग्रेस आगे वई? अरे हाँ, हाँ, मारो जीव को थाले वई तो। अबे थोड़े संभली गयो, तने कही दियो के ये कांग्रेस आगे, ये तो मारो थोड़ो जीव लागी गयो है। हाँ, नी तो कणा कई वई तो मारे। तने थोड़ी आस देवाड़ दी मु। भले कोई भी आगे पासे चालो, पर मु यूं किरो के टक्कर तो कांटा की है, भले कई भी को थी। हाँ, टक्कर तो है, पर लेकिन मु यूं किरो के जीतेगा तो अपनी फूलवारी पार्टी से, भले कई भी कर दो। ए नाना, ज्यादा बोले मती, हाँ, ने दोवा एक लाकड़ी की, थारे फूल लाल कर दूं मु, हाँ, बोले मती ज्यादा, कांग्रेस जीतेगा, कांग्रेस, हाँ, अनाप शनाप बोले मती, के फूल जीती रो, फूल जीती रो, हाँ, कांग्रेस जीती री, पंजो जीती रो, हाँ। और ये देखो, देखो, बीजेपी आगे, और बीजेपी आगे चाल री, बीजेपी आगे चाल री। ए सोरा, यूं मती के रे, मारो हार्ट अटैक आई जागा बार। अरे, थाके हार्ट अटैक आवे तो आओ, पर आगे चाल री जनती हीरो में तो बीजेपी आगे है, हाँ। देखी लो भले यान में, आगे चाल री है। ने कार छोरा, तू तो यूं बता के अपने यां थी कशो विधायक आगे चाल रियो, अपनी विधानसभा थी फूलवारो के यो अपने पंजा वारो, कशो बीजेपी को, कांग्रेस को, कशो चाल रियो नी बता तू तो। अरे, अपने यां थी भी फूलवारो विधायक आगे चाल रियो बीजेपी को, हाँ। नी, नतीजा तो रुझान आई रिया अबार, ने नतीजा तो मालूम पड़ जावे अबार, घंटा खान केड़े। लेकिन दर्शकों, कुण जीती रियो है? बीजेपी जीती री है के कांग्रेस जीती री है? कमेंट करने वताड़ो माए। ने बाकी मतदाताओ, थाए परेशान होवा की जरूरत कोनी। थाने जने भी योग्य उम्मीदवार है वोट दियो वेगा, आपने आपको मत को सही इस्तेमाल करियो वेगा, तो वो ही जीतेगा। जय राम जी की।